Иахьа ҳазҭагылоу аамҭа уеигәырӷьо иҟам. Аҭыҩ бааԥс ҳақәгылоуп, хәыҷгьы дугьы. Аԥҟара ыҟам, аԥҟара иреиҳаӡоу иҳамоу ҳконституциа, ҳаԥҟарақәа, ауставқәа, арҭ зегьы иҩуп ҳахәыҷқәа, ҳаҷкәынцәа ахақәиҭра ҳзаазгаз ршьала. Абарҭ ирӷаргылоит иахьа ачынуаа. Са исзырымҳәац егьыҟам, кляузникуп, жалобщикуп, иаасзырымҳәац егьыҟаӡам. Аха урҭ ирҳәо сара хьаас исымоу, хьаас исымоу шәа шәоуп. Ҳажәлар ишәҳәоуп сара хьаас исымоу. Зегь аҭира иаҿуп. Амшын аҟәараҿы узнеины уҽузымкәабо ҟарҵахьеит. Ҳаидымгылар, ҳаидгыланы ҳусқәа ҳамӡбыр, ҳаргьы ҳадкыланы ҳарҭиуеит. Абраҿы ҳнеины ҳаҟоуп. Исҳәарц исҭаху, ҳаҭыр зқәу ҳажәлар рыԥсҭазаара лаҟәхеит. Економика каҳаит, ақыҭанхаҩы имаз, ихӡаз, егьи абаҟоу, иахьа аусурҭа рымаӡам, 70 процент аус руӡом иахьа, аус рзыхәҭоу. 41 нызқьҩык ауаа, аус зуа рҟынтә 18 нызқьҩык ауаа, сара информациа исымоуп, игәаҭатәуп, иҵабыргу игәаҭатәуп, 18 нызқьҩык ачынуаа ҳамоуп. 14 нызқьҩык ҳаҟоуп азанааҭ еидгыла иалоу, иахьа Аҟәа иаҳку, иаҳшьҭу акымзарак ҳамаӡам, ҳаччиан ҳҟарҵеит. Закәанла ҳныҟәон, ԥҟарала ҳныҟәон, наҟгьы убас ԥҟарала закәанла ҳныҟәоит. Ааԥхьарагьы ҟаҳҵоит, азабастовкагьы ҟаҳҵоит, аизара дуқәагьы мҩаԥаҳго ҳалагоит, иаҭахызар апрезидент азин иҳамоуп, апрезидент ҳаакәшан агылара, пикетирование ахьӡуп. Абри зегь ҳдмырҟаҵар рымуит уаҳа. Абри иара исымҳәар, нас изысҳәода, иабасҳәоз, зҟны исҳәода? Ҳаҭыр шәықәсҵоит, шәхаҵкы сцеит, шәаԥхьа схырхәоит, иҟоу зоуп ишәасҳәаз, наҟ-наҟ ҳусқәа ҳаидгыланы иҟаҳамҵар, ҳусқәа цәгьала цәгьахоит. Аԥеиԥш бааԥсоуп ҳазԥшу ҳарҭ, ԥеиԥш бааԥс ҳазԥшуп.